Would you like? By vie lhiat? By vie lhiat? Would you like this? By vie lhiat shoh? By vie lhiat shoh? This one. Y fer shoh. Y fer shoh. That one. Y fer shen. Y fer shen. Would you like this one? By vie lhiat y fer shoh? By vie lhiat y fer shoh? Would you like that one? By vie lhiat y fer shen? By vie lhiat y fer shen? Another one. Fer elley. Fer elley. Would you like another one? By vie lhiat fer elley? By vie lhiat fer elley? More. Tooilley. Tooilley. Would you like more? By vie lhiat tooilley? By vie lhiat tooilley? What? Cre? Cre? What would you like? Cre by vie lhiat? Cre by vie lhiat? Doing. Jannoo. Jannoo. What would you like to do? Cre by vie lhiat jannoo? Cre by vie lhiat jannoo? What would you like to do now? Cre by vie lhiat jannoo nish? Cre by vie lhiat jannoo nish? Tonight. Noght. Noght. What would you like to do tonight? Cre by vie lhiat jannoo noght? Cre by vie lhiat jannoo noght? Tomorrow. Mairagh. Mairagh. What would you like to do tomorrow? Cre by vie lhiat jannoo mairagh? Cre by vie lhiat jannoo mairagh?